Dawqshawq puq ma-ar lawq, aqyuif aqnyir yawqha navluf aqnymr nar larkeuv taq ngaq-ar lawq, gar baenae saqmyaer aqkaq laer kur-eu gar lawq, nymr gar bawq-aeq janr gar lawq, tiqpov le nae hawma aqjeq jeq jav nga laer ardui aqkaqyaq deuq miqcoeq maqdur lawr arnav muiq nga laer, nymr tiqkov lof-aer par candav-iq ma-ar sir nawr, bawqjir ni tawq-anr bi haw naeq-awq gar, gar nae ya candav nga aqnyir deuq, cantae lar yawqha navluf tiqkov lof le ma aqjeq jeq jav nga laer haw ma dawq. Dawqshawq puq ma-ar lawq, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqha navluf-ar lawq. Aqnymr nar ngar saqmyaer aqkaq gar larkeuv dzeur pyeuf ma maernmr ardawq baenae gar nae candav-iq laer ma-ar lawq. Aqjeq mirnae laer par ngaeq khof ngaq-ar nar ngaq-euq ma-iq maqsoq tsaf myaer maqgaq lar-euq maernmr-aq khoermirnae, video ni aqciv lar kawr nae ghae jeq pyeuf nga-ar lawq. Tiqgar maqcan lef siq-eu gar aqmui heudeuq laer ngaq-euq video-anr haw-aer laer, tov-aer danrtav le gar janr-eu uqnymr janr mae-aer aqcawq-ar tov-aer janr gar yawmuiq nga laer aer tov-aer dawqtsaf tsaf dzoer lar nga lawq. Aqkaqyaq mirnae aqyawfmaf khawf ni, aqkaq tsirkaq tiqkaq ma laer tov-aer khoerjeq-eu jeq ngaeq ngaeq-aer aqgar jawr-eu laer tov-aer dawqcawq pu jeq pyeuf mae-ar lawq maernmr-ar lawq. Video hmq tersar maqgaq lar mir-a lawr, nuima yawduirmar cawv meuq nya maernmr aqmui deuq naeq-aer dawqtsaf tsaf dzoer tsaf dzoer jawr-euq ni tser peujeq jawr-euq lawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf gar lar nae, yawqha navluf aqkaq tsirkaq tiqkaq laer lar uiq nae jawr ngae iq jawr yawduirmar lmr bof ghae meuq nga maernmr-aq sir nawr aqmui deuq-aer tov-aer yawqjeq navluf anq nga lawr gar lawq. Heugar tsawrtsawr par le nar khawf ni aqghoe tiq ghaq khawf ni ardov lar ardov ardov khawf ni hawma laer nawq-ar baenae laer paqma meuq-aer jawr nae jawr meuq nga laf le-eu aqnyir-eu laer tov-aer mae lawr. Ngeur ma laer darbof daeq lar laer nae ya candav-iq mae. Alo, sanqtan ya nymrba nmr yaghoer dzaq jeq, tiq nmr-a tiq. Aqjeq lar, maqngeur gar nae tov taq aer nawr, tov ngaeq nya. Aqjeq jeq anq nga-eu gar larkeuv nar khawf ni arhawq nyi sanqlanq par jav maeq-a beu aqpar naeq ma. Aqjeq ma jeq. Aqjeq jeq anq nga meuq dov. Ghawqpaf tsaftsaf-aer mar dae uqnyoer tsaftsaf-aer-iq, kuirlar paq ghae mae. Aqkaqyaq mirnae aqkaq uqnyoer janr janr bi haw ma lawr, aqcawq bi haw nga laer. Lawr lawr guiqlanq bi huiq taef-a de. Aqgar ni hawlar ya nga lawr, gar yawqjeq navluf nga. Mawrmuiq-aer coeqlef ma aqyuif aqnyir deuq-ar bae noeqmawr nya laer lawr, gar haw tsawrhaq dzawr maeqsiq laer sanqbof bof laf nya mirnganq nmr, noeqkeuv dzawrhaq dzawrpaq laer noeq-eu ma lawr. Ngeur taef ngeur-eu gar tiq laf par can haw-a de. Gar aqjeq jeq jav miq ngar sir nawr aqkaq miqcoeq yawduirmar muiq meuq nga, aqkaq aqma ni yawduirmar tsaqler nga. Sir aqghoe aqma khawf ni tsaqler laer aqkaq miqcoeq dur taq nae. Ngeur ma ngeur ma lawr aqghoe. Ngeur ma. Yawqjeq navluf jav ngar aqkaqyaq mirnae aqkaq miqcoeq anq-anr sir nawr yawduirmar muiq meuq nga aqnyir deuq sir nawr tiq laf par bi haw sher. Aqlawq parya uir-a siq sher. Bi haw lawr civ nar-or. Heuni aqkaq-eu, heuni anq ngar lawr yawqjeq navluf. Ngaqsaq ni anq laer-eu sir nawr lor-aer larhuq meuq miqcoeq ni jav yawqha navluf. Yawduirmar byawq lar par ghae meuq nga bawdzer miqsiq aqciv par candav naeq sher nawr. Bawdzer candav nae bawdzer daeqkhof ni byawq sher. Aqyawf maqmawr shaq-anr nymr myav pyawq aqjeq geur nga laer lawr. Ngeur aqciv aqyaer ya laer tawq lanr tawq lanr lawr. Or, yawduirmar muiq nga maernmr sir nawr yawqjeq navluf jav nga dzaqlaer ni siqkeuv geur mya. Aqkaqyaq daef jeq ngar lawr gar dzawr-eu yawduirmar tsaqler nga. Jav nga jav nga. Or, saqjir anq nga-awq. Yawkuir jeq nga-iq. Tiq ghaq maqngaeq tsawq-anr-aer coeq mar-aer, ghawqshar saq-ar nya-aer. Euq lawr euq lawr, nymrba uqlar dzawq yaghoer dzaq-ar jeq nga tiq nmr-a tiq. Or, yawlawr nya yawlawr. OK, aqnymr yawkeuv daef-ir siq. Ardov laer taqkur lar-ir mawq-aer ghardur nya laer tanqsaef-aer-eu gar nae. Aqnyir lawr. Or, aqkaqyaq-eu sir nawr yawqha navluf uir uir-aer laf caer caer-ar nar caer. Or, tov ngaeq mae ngeur maqngeur nae. Ngeur nawq ha maq yawduirmar tsaq-aer nga laer aqkaq maq aqgeu pu-awr dzawr nawmaf deuq. Byacaev byacaev sir nawr uir uir-eu deuq yawduirmar tsaq-aer meuq nga. Jawqlaf tav bawdzer tiqpov par haw ma aqnyir deuq. Or, wiu arnav muiq maqsiq-eu sir yawqha navluf. Or, byawq lar paq-aer nga de aqkaqyaq-eu sir nawr yawqha navluf aqkaq miqcoeq dur nae dzawr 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 ngae tiqjawr-aq, laf caer nya ardui maq aqkaqyaq yamawr nar lawr. Heuni aqkaqyaq pyeuf ngar yawqjeq navluf anq jeq nga sir. Aqkaq-eu danrtav bi yaq ni par anq nga aqnyir deuq-awr sir nawr. Nymr ngaq daeq nga laer taq aer de. Daeq ya maer laf lor. Maqngeur maqpaf coer jeq nga laer aqjox bi dzawr. Nawmaf yawkuir mya laer yawkuir nya maqkuir nya laer par bi dzaq haw nga deuq. Yaeqpav nae aqcoer coer. Tov ngaeq ler tov ngaeq ler aqnyir deuq. Nawr deuq pyawq nav maqmuiq nmr de aqnyir ardov nae bi daeq khof dzeur maeq de. Caev laer kar daef de nuima taqnoeq paer de tov-aer aqyuif nyir deuq-aer bi hawmawr laer ma lawr aqkaqyaq deuq tov-aer daefluf nga laer lawr. Tov ngaeq maer ler aqmuiq maqdeuq jeq maqngeur nga nae. Maqngeur heqser heqser heqser. Bi yawr mawf mir-aer siqnya ma laer hawhaw lawr tov ngaeq-a ler lor. Maqngeur maqngeur-a. Maqngeur gar aer-a. Bi yawr dzaq mawf mir-aer. Nymrba bawdzer uqlar ma dae gar tiqpov ir nae darbof maqya dae-anr-a gar aqcawq baw-aer gar lawr. Jawr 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 khoer ir ma aqnyir deuq lor. Jawr jawr jawr. Ur gar jeq ngar baw-aer. Ur gar nar larkeuv dar ngaq aqnyir deuq. Aqnymr javlof nar เทศกาล laer nga lawr โล้ชิงช้า tuv bawq cawq lawr. Aqgar larkeuv saw ngaq aqnyir deuq aqgar taef-aer bi haw sher. Aqgar paer ir anr ma. Tsaqler laer ngar-aer aqjeq jeq-awq, miq-awr smr aqkaq paer tawrniq jav nga. Ngaq paer tawrniq jav sawq maqaer nmr tiq hmq ni tiq hmq ya yeur ngar noeq ma. Ur, byawq lar paq ghae lar ngar aqnyir deuq. Ur, uqshoe nawr aqkaq yaq daef nga. Gar paw sher aqnyir deuq, aqnyir deuq. Aqkaq miqcoeq-anr nar muiq muiq jav nga sher, aqkaq yaq ni maqpar hawlaf nga, aqnyir sar kaq nar lawr. Aqcawq lof-aer durlar luf nga de, yawqjeq navluf sher nawr. Miqcoeq ni tsaqler laer ngar aqkaq miqcoeq nga laer-aq sher nawr. Taq-aer aqda nae durlaf bawr dur siq. Ngar dur nar tsaqler nga le-eu. Maqtsaqler jeq nga-aer-aq. Yawgor yaw-awr maqtsaqler mir lar-aer maqnar mawr deuv yawmuiq mir tsaq nga le. Yawmuiq ngar yawmuiq ngar dzaw dzaw. Mawmuiq ngar dzaw-aer mawmuiq ngar baqdmr aqkaq. Tov-aer ngaeq ler maqngeur gar nae mae le. Nymr tsov mawr tsov naeq-aer le. Aqcawq-eu baf nae tsov-aq ler ngaq ha-eu baf mq ngar le. Awq, euq lawr euq lawr euq lawr. Tov-aer yamawr dzoer-eu arlawr laqhaq yawdui mar tser nya ardui aqkaq yaq nae yamawr dzoer-eu lawr. Dzawq khar par ir mar nymr bar daef par mawr dzoer mar le laftiq maqbi lor. Maqbi laf. Aqdi khar-eu maqngeur gar tov taeq-aer de. เฮ้ย เดี๋ยวจุดนะ Awr aqpir. Yamawr dzoer nga iqnan-aer aqlaf ya tsaq nga dzer aqkaq yaq. Awr yawmuiq mae. Aqmuiq deuq bi haw bi haw-aer laqkhaq caer caer bi dzawr paq nga laer lawr. Ngeur mae yawqjeq yawq nar yawr maqhaw mawf nga aqmuiq deuq nar dawrtav le teu geur haw haw-aer laqkhaq bi caer laer lawr. Aqkhof yawmyanr bi khof bi khof-aer laqkhaq caer caer bi dzawr ma de. Tov-aer ngar khawf ni har laejae nya yurdav yurdav bi haw taef de. Garni aqkaq-eu saeqdaq pyeuf jeq nga. Awr, darbof daef le. Ngeur ngaq FC nar aqbur mqdaf pyaq maqdzawr nga-aer ghawqshar saq-aer mya. OK, tiq nyiq smr. Tsaqler ngar haer mr-anr haw-eu lar tae. Tsaq-aer mae-aq maqtsaq-aer nar daeqpar de. Arlawr-aer aqkaq miqdaq aqkaq meuq-eu jeq nga-iq. Bi haw mawr ya mae-aq. Aqkaq aqbur laer muiq mawr haw siq-aer lawq mir-aer tiqpov aqcawq-anr bi haw mawr laer sher nawr. Tsaqler laer ngar arlawr nuima caer taq tanq-anr nya-aer dawq yawqnymr-anr par dzawr nya mya. Caev mar de. Aqnyir deuq-eu gar paw le sher nawr yawqjeq navluf jav nga heu nar. Aqduimaf aqkaq pyeuf nga lawr-eu nar miqcoeq lmqmr yawqjeq navluf jav mirnae. Sher nawr laqcaer lar paq-anr nga aqkaq miqcoeq duqdur dzawrgar ya haw mawr ngae aqduimaf aqkaq lawr yawqha ma aqkaq-anr gaq mirnae. Ur, aqcawq aqbur miqdaq mawr le ngaq-aer yawdui mar muiq-eu hawni mawr puq nya. Yawqgar tiqpov-a yaya laer baf-iq sher nymr-aer maqbi dawq maqbi daeq maqsiq ngar civ daef-anr gar dzawr nae. Ngaq-aer daef-eu geur nar-aer civ bi mawr-aer ma nae. Awq, heu nar aqkaq miqdaq jeq nga lawq yawdui mar muiq nga. Caer taq tanq-anr nya nuima lawr mirnae. Dawqpae nmr-aq par le tae kawr ir-awr kawr ir-awq. Gar tiqgar mawr dzawr nae laer dzawr nae daeq naeq-a. Sher nawr yawqjeq navluf jav ngar lawq gar khawf ni lawr darbof ni daeq nga jer lawr PVD laer tov-aer ni jav nga. Tserbaf ni tserbaf ni ya nga gar bof laq nga lawr. Nga hawq saq saq gar ni par jav nga siq dzawqdzawq gar tiqpov haw-ir ya maer laf lor aqyuif-awq aqnyir-awq aqnyir-awq or. Aqgar tiqpov bi haw-aer. Or, aqyuif nyir deuq nar arhu arnyamaf aqkaq lawr arhu laer maqpeu nga ngapaq nymr-iq jav nga. Haeq lawr urcuf khawf teu ni lawr. Or, tanqsar ma tanqsar ma parbi haq jaev siq. Laer-aer jeq mae. Sar, haeq aqcawq darbof daeqluf nga de. Haeq gar civ par smr naeq sher pirtsov. Heu nar miqdzaq hawq saqbanq nga lawr arhu banae lawr. Heu hawq saqbanq arni uqyaer yaer mir-a civ dae jawf-eu jeq nga. Yawtsaq nga de-eu laer mir ngawr nmr. Aqkaq-eu ngar lawr. Aqkaq-eu khoer nae pov ba lawr haeq micaer mitaev par taev nga siq. Or tsaq nga bor. Micaer mitaev taev nga de-e. Heu nar garhu ba nawr yawr maqya mawr haw lawr-eu nar. Dzawqdzawq pawdzer dae haw ma. Nymr aqcawq darbof dae mir-aer arnyaf ma par haq lar jeq-iq dzawqdzawq kawr dzawq kawr dzawq. Haq lar laer maqaer-a jer daeq lar laer aer nga jer le. Daeq nmr maqdaeq lar yawr yawf ngaeq de. Dzawqdzawq pawdzer le ma aqcawq nga. Karnav pawdzer le ma de aqyuif nyir deuq de. Aqkaq-euq miqcoeq dur nae arnav tsaqler nga jer. Aqkaq yaq ma lor. Tsaqler laer ngar. Aqcawq miqdaq jeq nga-aer khawf ni. Ur, sher nawr. Baya kaq laer arnav muiq-iq jeq. Ur, arnav tsaqler nga sher nawr aqkaq yaq deuq. Awq, tsaqler laer ngar sher nawr aqkaq miqcoeq dur-a nae. Euq de euq de nymrba taef-aer darbof dawq lar tawq naeq-a ma le muiqmuiq laer de. Dzawqdzawq oe duv nga jav. Ur, byawq lar paq-aer ghae meuq nga aqnyir deuq. Haeq ngaq lof tiq ntsa lar keuv dzeur nga aqnyir deuq de gar nar. Aqkaq-eu lafceuq bi-eu jeq pyeuf lof nga gar. Arnav biqgor nya de. Cawqcawq oerler. Yaqgur-a deuq. Ngeur ngar ngeur ngar dzawqdzawq gar tiqpov bawr ma. Oerler cawqcawq laer gurgur-a. Ngeur mae. Cawqcawq oerler ler laer yaqgur-a jer deuq. Or yawdui mar. Biqgor nya nga sher nawr lor nar nar biqgor nya nga sher nawr. Euq lar euq lar euq lar euq lar. Uqbav mawmuiq-a nae lar maqler gofdzawq gofdur-anr navkaq khawf ni nuibaf. Gawqjawq gawqdur kaq nga laer nuigaq heu mir-aer oe mawr laer mawr lawr, aqnyir dawq baenae. Ngeur taef ngeur or yawr biqgor nya de. Eulaer cawqcawq. Ngar tsaqler-anr jawqjawq aqnyir dawq. Jeq lur paf-awq. Piqkov lur paf-awq. Aqgar jawr nae lor tiqcar bimawr imawr bidaeq lawr teu nar de. Tsaqler laer ngar-aer guiqlanq bif-eu ma de. Tsaqler laer ngar. Ur, yawduir mar byawq-awr par nga. Ur, baqsanr ni lor tiqcar jav nga aqnyir dawq. Aqgar tiqpov daef nae byawq le sher gar oe nae, tiqdawq pae oe jir nae. Tiqpov ir-a de meuq-eu de. Ur, hawsher aqnyir dawq. Aqdui aqkaqyaq tuvbawq tsawq nga lawr, tuvbawq tsawq-eu laer, kaqtmq mar-aer paq-aer lawr. Tsaqler laer ngar. Gaqlar paq-aer ya nga aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf. Ur, jawrsar dov jeq ngar-aer. ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับชุ Maqngeur gar taq-aer. Lar lar. Aqgar FC aqgar haw-iq smrmyav jeq khoer-aq tsawrmyanr maqsiq nya-aer siq mq nga. Gar bi daeqnaeq lar teu nar de. Nuigaq keuv mir-aer oe keuv maqlawr. เมื่อวานที่เราดูการก Video ngar-eu video. Darbof teu. เนี่ยจะเป็นกระทุ้งแบบโบราณ Yawmuir paq จะเป็นกระทุ้งแบบ daef, yawmuir paq daef tsar de. Saqjir yawbav bav laer daef dawqnyir bajer yawnav nga lar. Darbof le dav nar tsawrhaq ya saqdawr-eu. One, two, three. Tiqpov dae nae siq tiqpov. Yawmuiq muiq laer deuq nga, tiq laer dawqpae laer dawr nae. มีคุณค่าแบบ Daef-awr nga nawr, nawr deuq nar maqbav ngaq ni dawrcoeni dawr nae daef nawr. One, two, three. Tsaqler mae dawr nar. Aqmuiq tsaq, aqyuif aqyuif-awr tsaq mir-aer tsaq-aer nga. Aqmuiq laer par kur nae. Iqzer tiqpov. Or ngaeq mae ngeur muiq ngeur nae. Tsaqler ngar. Yawmuiq muiq laer tiqpov de. ชิงช้ากระทุ้งกระ บอกไม้ไผ่ Or tsaqler nga de. Nuinar khawf ni. Laer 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 dawr ngaeq mae. เทวาธิราชแห่งนี้นะคะ เราจะจัด เทศกาลของเรา Kumar yurdav de ngaq-anr ni aerlaf lawr. ติดตามมาเราอยู่จนได้เฟซบุ๊ก Tiqjeq maqlof-aer laf. Dawqdzawq gawqdawr le laer mar dae uqnymr tsaf tsaf-aer. Yawkuir-a. Dawqdzawq dawqdzawq. Nar nymr darbof tiqpov par daef ma, aqnyir deuq lawq, nymr daef naqtawq darbof daef laer ma. Oq, tiqhoq ya nga-aer. Aqnae nymr daef nae maqyaer dzaq nar taqhaq de. Aqlawr aqnyir deuq-aer tiqtsaq tiqtsaq aqjeq kawr lar. Tiqsiq tiqsiq dzaq hawsar. Arpiq maqmiq de yawqngaef dzaq-aer nga. Maqgeur dzaq nya de yawcaer nya. Yawkuir nar yawkuir nar caev laeq kaq daef-a. Maqngeur yurdawq-anr nae maqngeur ler yur yur mar of-eu dawq mrnyawq maeqganq yawmaeq nya. Darbof ya tawq le. Irdawq haw mirnae ngaq-anr yaqghaq ya miq nga nawmaf deuq, nawmaf laftav, nawmaf-anr bi haw laftav dzawrnaeq mirnae nawmaf nar laer sar shuq dawr-awq, nga'maf nar dawrtav le le-aer yasaq-awq, tsawrmyanr tuv tuv tuv-aer. Khoermirnae nga'maf mawr nar ghaq miqnaeq-aer maqya ngaq mirnae, ghaq miqlof mar de laer laer tov ya nga. Ngeur muiq nya. Bidzaq bidzaq yawq maeq laftav laer. Aqyuif bar of-eu dawq-aer sharnoeq dar laer maeqganq yawkawr nae. Aqyuif bar of-eu dawq-aer sharnoeq dar laer maeqganq yawkawr nae.